Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Түгәлҗәхнә Җин Светлана. Мөчн сарин 22 тодлврин болн һашудлһна өдр гиҗ темдглгднә. 82 җил хооран күмн әмтнә тууҗд ик гисн һарута Алдр Төрскән харсгч дән эклсмн. Элст балһснд әмнәсн хаһцсн баатрмудын санл тодлҗ, миңһәд зул тавлҗ, тодлврин инсталляц кеҗ, дәәнә һалын зургудар төвкнүн бәәдл авч ирсн дииләчнрин үйд мөңк ханлт өрггдв. Дәәнд мордсн 43000 мана һазрин улсас ик зунь хәрҗ ирсн уга. Болв чигн мана улс диилв. 8000 шаху хальмг һазрин үрдүд орден болн медальмудар ачлгдв. 24 күн Советин Союзин Герой нер зүүв. Хальмгин Толһач Бату Хасиковин темдглсәр, эндр Әрәсә шинәс эврә келн улсан нацизмас болн буру тоотас харсчана. Дәкәд болхла, Толһач ветеранмудт, тылын көдләчнрт, салдснрин белвсн үлдсн авальмудт болн дәәнә цагин бичкдүдт ханлт өргв. Селәнә эдл-ахун министрин цол цаг зуур дааҗах Тимур Гаваев селәнә эдл-ахун номин доктор, Прикаспин аграрн федеральн цутхлңгин Әрәсән номин академин директор Наталья Тютюмала харһв. Харһлтын йовудт хальмг тохма малын тохм ясрулһна цутхлң бүрдәлһнә төрәр күүндвр болв. Эн көдлмшиг махн тохмта бод мал өсклһнә номин шинҗлтин комплексн зураһар давулх гиҗ зуралгдҗана. Селәнә эдл-ахун министрин тоолврар, хальмг тохма бод малын тохм цааранднь ясрулхин төлә сән тохм, номин метод болн технологь кергтә. Экономикин некврәр мал асрҗ, энүнә чинр ясрулһн Хальмг Таңһчин Толһачин Бату Хасиковин онц бүртклһнд бәәнә гиҗ Гаваев темдглв. Ода талдан төрмүдин тускар. ГИБДД-н көдләчнр олн дунд рейд давулв. Автокөлгнә терзин өңгтә шил, суудлын бүс, дәкәд болхла бичкдүдиг шишлң бүслдг сандл олзллһн уга машинд зөөдг бәәдлмүдт оньг тусхагдв. Кемр хаалһин җисәнә зокалмуд эс күцәхлә, ямаран шоодврла харһхин тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Троицк селәһәр давад олн машид йовдг федеральн замар өдрин эргцд миңһәд машид йовна. Госавтоинспекцин инспектормуд энд хаалһин җисәнә зокалмуд яһҗ күцәдгиг бүрткв. Онц оньг бичкдүдиг шишлң бүслдг сандл угаһар зөөдг бәәдлд тусхагдв. Иим йовдл баһ биш болҗ һарв. Камер үзсн цагла эдн бултна, болв зокал эвдсн йовдл камерт тодлгдна. Инспектор тер ормднь ял өгх цаас бичнә. Кесг җолачнр эврә үрдүдән әәмшг уга бәәдлд санамр. Сүл җилин өрәлд хаалһд күцц нас күрәд уга бичкдүд бас әмнәсн хаһцв. Бичкниг автокөлгнд зөөдг бәәдл онц оньг болн даавр некнә. Кемр бичкдүдиг зөөдг сандл уга болхла, 3000 арслң мөңг ял өгх кергтә. Кемр җолач цол даадг күн болхла, 25000. 100000 арслң мөңг юридическ арһлач өгнә. Дәкәд болхла, рейдин йовудт хол хаалһд йовх җолачнрин хаалһ, көдлх болн амрх цаг бичгддг цаас бас бүрткв. Җолачнрин ик зунь ик мөңг олхин төлә амрч хаалһд тәвдг неквр эс күцәдг болҗ һарв. Хаалһин җисәнә зокал эвдҗ, өңгтә терзтә машид гүүлгсн бас олн болв. Зәрмнь эн учрар урднь бас засгла харһсн әмтн болҗ һарв. Бәәх некврәр машинә өмн әңгин хаҗуд бәәх терзмүд 70% герл, өмн терз 75% герл орулх зөвтә. Кемр эн неквр эвдсн болхла, җолач ял өгхмн. Эн халхар хойр засг бәәнә. 4000 шаху арслң мөңг эс гиҗ 15 өдр-сөөһәр бәрән. Полицин көдләчин өөр машинә эзн терзин өңг өгчәх цаас суһлна. Рейдин керг-үүлдврмүдин ашар 10 административн халхар буру һарһсн йовдл илгәгдв. Аҗин Светлана, Манхака Чингис, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. «Бамб цецг» ансамблин элчнр мастер-класс давулв. Зуна амрлһна өдрмүдт эдн таңһчин бичкдүдин бииһин коллективст амр биш техникин эв-арһ үзүлҗ, хореографин уулын тускар келҗ, тәәз деер бийән яһҗ бәрхиг цәәлһв. Дәкәд болхла, артистнр яһҗ хәләхәр ирсн улст эврә седклән күргхиг медүлв. Сән кевәр биилдг дасна гидг амр биш юмн гиҗ ансамблин һардач Савр Катаев келв. Түрүнд ишкдл дасх, би юнас тогтхиг медҗ, хаҗудан биилх күүг үзҗ кергтә гиҗ заав. Элст балһснд стилин каратэн техническ семинар көдлмшән чиләҗәнә. Энүнд Саратовск, Ростовск областьмудын болн Подмосковин үй наста спортсменмүд орлцҗана. Әрәсән, Японин, Европин болн нарт-делкән чемпиона нер кесг дәкҗ зүүсн Вениамин Гармаев җил болһн давдг аттестацд белдв. Эн өдрмүдт мана хотл балһснд нег насна багт регионмуд дунд давдг каратэ спортар Әрәсән хамцу командын тренер Очир Манжиевин һардврт белдвр давулгдҗана. Цааранднь зураһар мана спортсменмүд каратэ спортар Әрәсән чемпионатд орлцхмн. Улана Шараева Хальмгас «Бидн хамдан. Спорт» зуна паралимпийск нааднд орлцҗана. Керг-үүлдвр Нижегородск областин Дзержинск балһснд давҗана. Мана һазрин күүкн тренер Чингис Униковин һардврт булчң цогцин эрмдгтә спортсменмүд дунд давҗах орн-нутгин өөмлһнә чемпионатд орлцҗана. Цуг марһана девсңгән 4500 үлү күн орлцхмн. Эдн дунд спортын 22 янзар зуна паралимпийск наадна зураһар сән гисн әмтн йилһгдхмн. Спортсменмүд дунд 548 комплект медальмуд шүүҗ авх гиҗ зуралгдҗана. 600 шаху спортсменмүд Элстд мөчн сарин 23-ас авн 24 күртл давх «Ран Уралан» дөрвдгч марһанд орлцхмн. Энүнд ямаран чигн наста болн белдвртә күн орлцҗ чадҗана. Дөрлдән 3 цег 10 болн 21 дуунд болхмн. Кемр марһанд орлцх санан бәәхлә, Элстин стадионд нарн өдр профессиональн тренертә мөңгн угаһар давдг белдврт орлцҗ чадҗана. Полумарафона һол бүрдәһәч Вячеслав Настиновин темдглсәр, эн үүлдвр Хальмгт ямаран нег кергәр туризм делгрүллһнд дөң болхмн. Дәкәд болхла, керг-үүлдврин зурад марһан болсн деерән концерт болн тематическ талвңгуд көдлхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.